ኤርትራ ነቲ ኣብ ሕቡራት መንግስታት ኣሜሪካ ኣብ ሴኔት ናይታ ሃገር ብዛዕባ ኣብ መንጎኣን ኢትዮጵያን ዘሎ ኩነታት ብዝምልከት፣ ከምኡ ድማ ብዛዕባ ሰራዊት ኤርትራ ህላውኦም ኣብ ትግራይ ብዝምልከት ዝተዋህበ ሓበሬታ ኣብ ዝሃበቶ ግብረ መልሲ፣ ኣብ ሓቂ ዘይተመርኮሰን ንህልው ኩነታት ድማ ብግቡእ ዘይገልጽን ብምባል ተቓዊማቶ። ኤምባሲ ኤርትራ ኣብ ሕቡራት መንግስታት ኣሜሪካ ኣውጺዎ ኣብ ዘሎ ዕላዊ ግብረ መልሲ፣ ናይ ወጻኢ ርክባት ኮሚቴ ሴኔት ሕቡራት መንግስታት ኣሜሪካ ብዕለት 13 ግንቦት ብዛዕባ ምብራቕ ኣፍሪቃ ኣብ ዝገበሮ ዝርርብ፣ ብዛዕባ ኤርትራ ሓያሎ ግጉይ ኣረኣእያታት ዝሓዘለ ዘይተረጋገጸ ክስታት ኣቕሪቡ ኣሎ። ኣብቲ መስርሕ ሴኔተር ክሪስ ፋን ሆለን ብዛዕባ ኣብ ኤርትራ ኣሎ ዝበሎ ክተት፣ ከምኡ ድማ ኣብ መንጎ ኢትዮጵያን ኤርትራን ዝጓሃር ዘሎ ኩነታት ስክፍትኡ ገሊጹ ነይሩ። እዚ ግን ብዓይኒ ኤርትራ ኣብ ህሉው ኩነታት ዘይተመርኮሰ፣ ከምኡ ድማ ሚዛናዊ ትንታነ ኣይኮነን። ግጉይ ሓበሬታ ዘለዎ ትረኻታት ሜድያ ዘንጸባርቕ እዩ። ብንጹር ንምንጻር ድማ፣ ኤርትራ ንኹናት ኣይትለዓዓልን እያ ዘላ። ኣብ ዝኾነ ይኹን እዋን ድማ ምልዕዓል ዝፈጥር ወተሃደራዊ ንጥፈታት ወይ ፖለቲካዊ ምንቅስቓስ ኣንጻር ኢትዮጵያ ኣይገበረትን። እኳ ደኣ እዚ ሕጂ ዘሎ ዞባዊ ወጥሪ ብዓቢኡ ካብቲ ዘሰክፍ መግለጺታት፣ ከምኡ'ውን ኣብ ውሽጢ ኢትዮጵያ ብማዕከናት እታ ሃገር ዝግበር ዘሎ ዘሰክፍ ጎስጓሳት ዝነቐለ እዩ። መሬት ኤርትራ፣ ብፍላይ ድማ ንከባቢታት ገማግም ባሕሪ፣ ብዲፕሎማስያዊ ወይ ኣድላዪ እንተኾይኑ ድማ ብወተሃደራዊ መንገዲ ንምሓዝ ይቐርብ ካብ ዘሎ ትረኻታት ዝተበገሰ እዩ። ከምዚኦም ዝኣመሰሉ እማመታት ድማ ብመሰረተ ኣህጉራዊ ሕጊ ተቐባልነት ዘይብሎም እዮም። ነቲ ድሮ ምርግኡ ጠፊእዎ ዘሎ ዞባ ድማ ዝያዳ ናብ ሓደጋ ዘምርሕ እዩ። ኮሚቴ ሴኔትን ካልኦት ክኢላታትን ከኣ ነዚ ክውንነት ብግልጺ ክገጥምዎ እዮም ዘለዎም ብምባል፣ ኤምባሲ ኤርትራ ኣብ ሕቡራት መንግስታት ኣሜሪካ እቲ ምስ ኤርትራን ኢትዮጵያን ብዝተሓዝ ኣብ መንጎአን ወጥሪ ይለዓዓል ኣሎ ዝብል መግለጺታት መሰረቱ፣ ኢትዮጵያ ንጉዳይ ባሕሪ ኣመልኪታ እተውጽኦ ዘላ መግለጺታት ዝተበገሰን ኤርትራ ዝኾነ ኣብዚ ጉዳይ ኢድ ከም ዘይብላን እዩ ገሊጹ ዘሎ። ብተወሳኺ፣ ኤምባሲ ኤርትራ ኣብ ሕቡራት መንግስታት ኣሜሪካ ኣብ ተመሳሳሊ ኣብቲ ናይ ሴኔት መደብ ብናይ ቅድም ላዕለዋይ በዓል ስልጣን ሚኒስትሪ ጉዳያት ወጻኢ ኣሜሪካ ዝነበረ ጆሽዋ መስሪቨይ ዝቐረበ፣ ሰራዊት ኤርትራ ክሳብ ሕጂ ኣብ ምዕራብ ትግራይ ኣብ ውሽጢ መሬት ኢትዮጵያ ኣሎ ዝብል መግለጺ ሙሉእ ብሙሉእ ክኸሶ እንከሎ፣ ከምዚ ዝኣመሰለ ዘይተረጋገጸ መርትዖ ዘይብሉ ክስታት ብዛዕባ ድራኸታቱ ሕቶታት ዘለዓዕል እዩ። እዚ ዓይነት መግለጺታት ከኣ ነቲ ዘሎ ሕጋውን ታሪኻውን ሓቅታት ዝጎሲ እዩ ብምባል ኤምባሲ ኤርትራ ኣብ ሕቡራት መንግስታት ኣሜሪካ፣ ኤርትራ ወተሃደራዊ ህላወኣ ኣብ ውሽጢ ልኡላዊ ግዝኣታ እምበር ኣብ ናይ ኢትዮጵያ መሬት ከም ዘይኮነ ክገልጽ እንከሎ፣ ኣብዚ እዋን ሰራዊት ኤርትራ ኣብቲ ብውሳነ ኮሚሽን ዶብ ኤርትራን ኢትዮጵያን ብ13 ሚያዝያ 2002 ዝተወሰነላ ልኡላዊ መሬታ እዩ ዘሎ ኢሉ። ኣብ መወዳእታ ከኣ ኤምባሲ ኤርትራ ኣብ ሕቡራት መንግስታት ኣሜሪካ፣ ቅድሚ ሕጂ ሰራዊት ኤርትራ ኣብ ግዜ ኲናት ትግራይ ኣብ ኢትዮጵያ ከም ዝነበረ ብዘረጋግጽ መልክዕ፣ ድሕሪ ምዝዛም ኲናት ሰሜን ኢትዮጵያ፣ ሰራዊት ኤርትራ ካብ መሬት ኢትዮጵያ ሙሉእ ብሙሉእ ወጺኡ እዩ ክብል እንከሎ፣ ኣብዚ እዋን እዚ ሰራዊት ኤርትራ ኣብ ውሽጢ እቲ ኣህጉራዊ ኣፍልጦ ዘለዎ ዶባት ኤርትራ ጥራይ እዩ ዘሎ ብምባል ግብረ መልሲ ሂቡ ኣሎ። ከም ዝዝከር፣ ኣብዚ ዝሓለፈ ቀረባ መዓልታት ሴኔት ሕቡራት መንግስታት ኣሜሪካ ብዛዕባ ምብራቕ ኣፍሪቃ ምስ ክኢላታትን ሰበ ስልጣን ሚኒስትሪ ወጻኢ ጉዳያት ኣሜሪካን ዘትዩ ዝነበረ ኮይኑ፣ ኣብቲ ዘተ ከኣ ሴኔተር ፋን ሆለን ኣብ መንጎ ኤርትራን ኢትዮጵያን ዘሎ ኩነታት ይጓሃሃር ኣሎ፣ ኣሜሪካ ድማ ብቐረባ ትከታተሎ እያ ዘላ ብምባል መግለጺ ሂቡ ዝነበረ ኮይኑ፣ ብወገን እቶም ተዓዲሞም ቃሎም ዝህቡ ዝነበሩ ክኢላታት ድማ፣ ኣሜሪካ ኣብ መንጎ ኤርትራን ኢትዮጵያን ኲናት ከይለዓል ጸቕጢ ክትገብር ከም ዘለዋን ነቲ ኩነታት ከኣ ብቐረባ ክትከታተሎ ከም ዘለዋን ብምግላጽ፣ ሰራዊት ኤርትራ ጌና ኣብ ትግራይ ኣለዉ ክብሉ መግለጺ ሂቦም ነይሮም እዮም። ይኹን እምበር፣ ሕጂ ኤምባሲ ኤርትራ ኣብ ሕቡራት መንግስታት ኣሜሪካ ነዚ ዝቐረበ ክስታት ካብ ሓቂ ዝረሓቐ እዩ ብምባል፣ ሰራዊት ኤርትራ ኣብ ልኡላዊ መሬት እዩ ዘሎ ብምባል ግብረ መልሲ ሂቡ ኣሎ። ትማሊ ኣብ ዝነበረ ዜናታት፣ ኣብ ስዑዲ ዓረብ ርእሰን ተላጊቡ ዝነበረ ኤርትራውያን መናቱ ብናይ 15 ሰዓታት ዕዉት መጥባሕቲ ከም ዝተፈላለያ ተገሊጹ ዝነበረ ኮይኑ፣ ሕጂ ድማ ኤምባሲ ኤርትራ ኣብ ስዑዲ ዓረብ ብዛዕባ ኩነታት ናይተን መናቱ ኣመልኪቱ ብመንገዲ ዕላዊ ናይ ማሕበራዊ ገጻት ኢንተርኔት ሕሳቡ ሓበሬታ ዘርጊሑ ኣሎ። ኣብቲ ዘርጊሕዎ ዘሎ ሓበሬታ ድማ፣ እንኳዕ ሓጎሰና፣ ኣስማን ሱመያን ብዓይንና ርኢናየን ንምለስ ኣለና። ኣብ ክፍሊ ጽዑቕ ክንክን እኳ እንተለዋ፣ ኣብ ጽቡቕ ኩነታት እየን ዘለዋ። ቫይታል ሳይንስ ማለት ትርግታ ልቢ፣ ኦክስጅን፣ ጸቕጢ ደም፣ ኩሉ ንቡር ኣሎ ድሕሪ ምባል፣ ኣዲኤንን ዓባየንን ሓጎሰን መግለጺ ስኢነናሉ። ንሓኪመን ረኺብና ኣዘራሪብናያ። ኩሉ ነገር ንቡርን ጽቡቕን ምህላዉ፣ ሰንበት ብዘይ ናይ ኦክስጅን ሓገዝ ባዕላተን ብባህርያዊ ኣገባብ ከስተንፍሳ ክጅምራ ምዃነን ተገሊጽልና። 36 ክኢላታት ን15 ሰዓታትን ፈረቓን ዘካየድዎ ዝተራቐቐ መጥባሕቲ፣ ብርእሰን ዝተላገባ መናቱ ደቅና ክፈላለያ ክኢለን ብዓወት ተዛዚሙ ኣሎ ክብል ገሊጹ ኣሎ። ክፍሊ ሓለዋ ጥዕና ስዑድ ዓረብ ብወገኑ፣ ፈጣሪ ይመስገን፣ ንኣስማን ሱመያን ንምፍልላይ ዝተኻየደ መስርሕ ድሕሪ እቲ ን15 ሰዓትን ፈረቓን ዝወሰደ ተነቃፊ መጥባሕቲ ተዓዊቱ ኣሎ ኢሉ። ሚኒስትሪ ጉዳያት ጥዕናን ሓለዋ ሃገርን ስዑድ ዓረብ ድማ፣ እተን መናቱ ናብቲ ኣብ ማእከል ሕክምና ንጉስ ዓብደልዓዚዝ ዝርከብ ክፍሊ ጽኑዕ ክንክን ፍሉይ ሆስፒታል ህጻናት ንጉስ ዓብደላህ ተሰጋጊረን ኣለዋ ኢሉ። እዘን ህጻናት ቅድሚ 2 ዓመት ኣብ ከረን ዝተወልዳ ኮይነን፣ ይኹን እምበር ብርእሰን ዝተላገባ፣ ብመጥባሕቲ ክፈላለያ እንተኾይነን፣ ዕድሚኤን ልዕሊ 2 ዓመት ክኸውን ስለ ዘለዎ፣ ክሳብ 2 ዓመት ዝመልኣ ኣብ ስዑድ ዓረብ ወጻኢታተን መንግስቲ ስዑድ ዓረብ እንዳሸፈኖ ክንክን ክግበረለን እዩ ጸኒሑ። ረቡዕ ከኣ ን15 ሰዓትን ፈረቓን ድሕሪ ዝተገብረለን መጥባሕቲ ክፈላለያ ክኢለን ኣለዋ። ተጣቢቖም ንዝውለዱ መናቱ ንምፍላይ ዝግበር መጥባሕቲ ብዙሓት ሰብ ሞያ ዘድልይዎ፣ ዝተሓላለኸ፣ ነዊሕ ሰዓታት ዝወስድን ፍሉይ መሳርሒታት ዝደልን ፍሉይ ዓይነት መጥባሕቲ እዩ። ስርዓተ ጥዕና ኤርትራ ንኸምዚ ዝኣመሰለ ዝተሓላለኸ ሕክምና ንምክያድ ዘኽእል ዓቕሚ ስለ ዘይነበሮ ድማ፣ ናይ ንጉስ ስዑድ ዓረብ ናይ ግብረ ሰናይ ትካል ምሉእ ወጻኢታት ብምሽፋን፣ ነዘን መናቱ ናብ ስዑድ ዓረብ ብምውሳድ ነዚ ዕዉት መጥባሕቲ ከም ዝካየደለን እያ ገይራ ዘላ። ማእከላይ መንግስቲ ኢትዮጵያ ነቲ ደማዊ ኲናት ትግራይ ደው ዘበለ ስምምዕ ፕሪቶርያ ንምፍራስ ይንቀሳቐስ ኣሎ ክብሉ ሓይልታት ትግራይ ከሲሶም። ፕሬዝደንት ግዝያዊ ምምሕዳር ክልል ትግራይ ነበር ጌታቸው ረዳ፣ ኣብ ዝቐረባ መዓልታት ምስ መንግስታዊ ማዕከን ዜና ኢትዮጵያ ኣብ ዘካየዶ ቃለ መሕትት፣ ንገለ መራሕቲ ሓይልታት ትግራይ ብብልሽውናን ምግሃስ ሰብኣዊ መሰላትን ብምኽሳስ፣ ስምምዕ ፕሪቶርያ ከይፍጸም ዕንቅፋት ከም ዝኾኑ ወቒሱ ነይሩ እዩ። ሓይልታት ትግራይ ግን ብሽም ቤት ጽሕፈት ሰላምን ጸጥታን ኣውጺኦሞ ኣብ ዘለዉ መግለጺ፣ ነቲ ጌታቸው ረዳ ዘቕረቦ ክስታት ጠቐነ ብምባል ሓቅነት የብሉን ኢሎም። ኣብቲ መግለጺኦም፣ መላእ ህዝቢ ትግራይ ሰራዊትናን ክፈልጦ ዘለዎ ሓቂ ግን፣ እቲ ኩነታት ካብ ተራ ሓሶትን ጸለመን ሓሊፉ፣ መንግስቲ ፈደራል ባዕሉ ጌታቸው ረዳ ተጠቂሙ ካብ ስምምዕነት ፕሪቶርያ ወጻኢ ተደጋጋሚ ትንኮሳታት ብምክያድ ስምምዕ ፕሪቶርያ ንምፍራስ ብዙሕ ርሕቐት ይኸይድ እዩ ዘሎ። እዚ ኣካይዳ እዚ ድማ ንኹልና ዘየረብሕን ጉዕዞ ሰላምና ንድሕሪት ዝመልስ ሓደገኛ ኣካይዳ ስለ ዝኾነ መንግስቲ ፈደራል ኣካይድኡ ንኽምርምር ጻውዒትና ነቕርብ ክብሉ ኣጠንቂቖም ኣለዉ። ከም ዝዝከር ቦርድ ምርጫ ኢትዮጵያ ብረቡዕ ኣብ ዘውጽኦ ወግዓዊ መግለጺ፣ ነቲ ደገፍ ሓይልታት ትግራይ ዘለዎ ህወሓት ካብ መዝገብ ፖለቲካዊ ሰልፍታት እታ ሃገር ሰሪዝዎ እዩ። እቲ ውድብ ብወገኑ ብሓሙስ ኣብ ዝሃቦ ግብረ መልሲ፣ ከም ፖለቲካዊ ሰልፊ ዳግም ምምዝጋብ ከም ኣማራጺ ከም ዘይርእዮ ብምግላጽ ንውሳነ ሃገራዊ ቦርድ ምርጫ ኢትዮጵያ ተቓዊሙ ናብ ሕብረት ኣፍሪቃ ክሲ ኣቕሪቡ እዩ። ህወሓት ከም ሰልፊ ሕጋውነቱ ክምለሰሉ ድሕሪ ኲናት ምዝዛሙ ምስ መንግስቲ ፈደራል ተደጋጋሚ ዝርርብ ክገብር ምጽንሑ ዝግለጽ ኮይኑ፣ ሕጂ እውን ህወሓት ስምምዕ ፕሪቶርያ ምርኩስ ብምግባር ናይ ፖለቲካን ዲፕሎማሲን ቃልሲ ከም ዝገብር ምክትል ኣቦ ወንበር ህወሓት ኣማኑኤል ኣሰፋ ኣብ ዝሓለፈ መዓልታት ገሊጹ ነይሩ እዩ። ህወሓት ነቲ ን2 ዓመታት ኣብ ትግራይ ዝተኻየደ ኲናት ደው ንምባል ምስ ማእከላይ መንግስቲ ስምምዕ ፕሪቶርያ ዝፈረመ ኣካል ምዃኑ ይፍለጥ። ንሕጂ ዝተዳለወ ዜናታት እዚ እዩ ነይሩ። ብካልእ ክሳብ ንራኸብ ሰላም ንዓኹም።